ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱜᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱢᱤᱥᱨᱟ, ᱤᱧ ᱛᱚᱨᱚᱯ ᱠᱷᱚᱡ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱮᱠᱟᱞ ᱱᱟᱣᱟ ᱠᱷᱟᱵᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱵᱟᱨ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱟᱨ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱠᱷᱟᱵᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱡᱚᱨ ᱢᱩᱴᱷᱮ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱚ ᱥᱟᱵᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱮᱱᱮᱡ ᱢᱮ᱾ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱟᱝᱠᱷᱟᱭ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮᱠᱚ ᱴᱮᱸᱰᱟᱨᱮᱭᱟ᱾ ᱴᱮᱸᱰᱟᱨᱚᱜᱼᱟᱭ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱚᱲᱟ, ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱡ᱾ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱧᱮᱞᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पे। ᱫᱮᱞᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱷᱟᱵᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱮᱫᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜ ᱞᱮᱜᱮ, ᱵᱚᱞᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱤᱱ ᱮᱢᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱟ ᱛᱮᱠᱤᱱ ᱮᱢᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱵᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱢᱟ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱜᱚ ᱵᱟᱵᱟ, ᱢᱮᱞᱟ ᱴᱷᱮᱞᱟ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱚᱨᱮᱱ ᱠᱩᱲᱤ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱥᱚᱜᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱟ ᱛᱮ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱟᱛ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱴᱷᱮᱡ ᱠᱷᱚᱡ, ᱟᱨ ᱠᱚᱠᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱜᱩᱵᱞᱤ ᱠᱷᱚᱡ ᱛᱩᱫ ᱠᱮᱫᱟ, ᱧᱮᱞ ᱯᱮ᱾ ये क्या है? ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱚᱲᱟᱭ ᱛᱩᱫ ᱠᱮᱫᱟ ᱜᱩᱵᱞᱤ ᱠᱷᱚᱡ, ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱠᱚᱠᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱷᱚᱡ ᱵᱷᱮᱝᱠᱟᱲ ᱵᱷᱮᱝᱠᱟᱲ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚᱭ ᱯᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱢᱮᱞᱟ ᱴᱷᱮᱞᱟ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱰᱤᱴᱮᱞ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱯᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱯᱮ ᱨᱚᱲ ᱮᱫᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱼᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱞᱟᱡ ᱮ ᱤᱛᱤᱡ ᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱫᱚ᱾ क्या सोच है रे तेरी? ᱚᱸᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱢᱮᱞᱟ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱨᱮ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ, ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ, ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱟᱨ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱞᱟ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱤᱱ ᱠᱚᱠᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ कोई बात नहीं, हम तो चूतिए हैं, दोबारा ट्राई करेंगे। ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱠᱩᱞᱦᱤ ᱫᱷᱩᱲᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱮᱞᱟ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱨᱮ ᱮᱱᱠᱟᱱ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ? ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱨᱮ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱᱚᱜᱼᱟ? ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱫᱤᱢᱟᱜᱽ ᱛᱮ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱᱚᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱜᱮ ᱵᱟᱲᱦᱟᱣ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱡᱷᱟᱜ ᱵᱟᱲᱦᱟᱣ, ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱥᱚᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱢᱮᱞᱟ ᱴᱷᱮᱞᱟ ᱨᱮᱜᱮ, ᱟᱨ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱤᱱᱫᱮᱜᱤ ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱨᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨᱟ? ᱡᱚᱛᱚ ᱢᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱜᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣᱮᱫ ᱠᱟᱱ᱾ ᱢᱟ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱩᱱᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱮᱱᱟ, ᱠᱮᱢᱮᱨᱟᱭ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱠᱷᱟᱡ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱯᱟᱢᱚᱜᱼᱟ ᱮᱴᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ᱾ ᱱᱤᱝᱠᱟᱱ ᱥᱟᱢᱟᱡᱤᱠ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱫᱚᱦᱚᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱩᱥᱟᱹᱨ ᱛᱮ ᱵᱟᱲᱦᱟᱣ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱢᱚᱡᱽ ᱢᱚᱡᱽ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱫᱟᱲᱮ, ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱧ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱡᱟᱫᱟ ᱥᱮ ᱡᱟᱫᱟ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱯᱮ, ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱯᱮ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ अच्छा, हमको सिखा रिया है। ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱᱚᱜᱼᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱨᱚᱲ ᱠᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ᱾